حق اللہ، حق۔ حق اللہ۔ سلام۔ سلام۔ او دا۔ او، تکڑا تازہ۔ تکڑا۔ او فقیر صاحب، بسم اللہ، بڑ خوش ہے میر۔ ات کٹے کندے، نہ کندے۔ ادھر دا۔ بیا، بیا، چپلا کش۔ حق اللہ، حق۔ او ڈھارو۔ شیر اے سڑ گچا مانگا شی۔ ہاں۔ او ڈھارو، دست گند، روزی رزق دعا کنو، روزی برکت ما کنو۔ پچی ملنگ صاحب شاہ کرو نی، فقیر دستے کہ پچی دروغ بندے مکو تسلا بلائی لٹائی۔ چی دروغ بندگا؟ تا کرم دروغ بندگا، تا کرم نہ ہوسا۔ ڈھارو تو راستے حالا دیگا، ڈھارو ایر گئے، ایر گئے، ایر گئے۔ کل شے ہم بالکل حالا دیگا۔ روزی برکت دیگا۔ مخلوق دا اللہ ای مہربانی اش کنو دعا کنگا، بچ بیگا، اولاد بیگا۔ اے مرد تو دست مردم، دے۔ مردم براس بیگا۔ اے مرد تو دست دے ڈالا دے۔ یا دے مشتاق الا کراچی یا پنجابی یا۔ آئیے ابا نیستا۔ گوشتی فقیر منا دعا کن، منا تی براس نے، ما دعا کتا آئیے اللہ براس داثا۔ ابا نیستی۔ ہاں۔ ابا نیستی، اڑ براتاں برات کئی۔ اللہ داثا، گڑا اللہ کس چی دا گڑا نلتی۔ ہوے نی ما مرشی اشکنگو بیٹو کو۔ توبہ۔ ابا نیستی بچ کٹتے۔ ہمار کے کیس نہیں گئے تھے۔ ابا نیستی ابرات بھی۔ اللہ داثا۔ اللہ داثا، دا کہنے لی تھی۔ ہاں، فقیر بالکل۔ اللہ باقی، باقی لا شریک ہے۔ بالکل۔ اللہ دے طریقہ یا یک براسا، کرنا۔ گوشتی ما یا براسا گرے سے میں گا، گوشتی ما فقیر سائیں، ما یک براسا۔ منا دعا کن، ابا نے، گوشتی ابا نے۔ آئے استی۔ آئے استی۔ اور آئیے تین مردی تو نے کہتا۔ است کشت یکی میرا چرانا ہے۔ سامان نہ، ہے۔ نہ، ما یار نہ مناں، گڑا نی وسطہ نہ۔ اگر من چیک تو منا نہ منے۔ تا شما میں دروغے۔ تو چی جنے؟ ما ڈھارو جنا حال دیاں، اے مردم ایر گئے، اے مردم ایر گئے، ہر چابی ایر کبا۔ چابی نے ڈھارو۔ اے مرد اے شے، مرد ہر شے حال دیاں ما۔ تو بیا دست دے۔ ہاں، دست دے۔ دست دے، راستی دست دے۔ ترا کل حال دیاں۔ اوس کی ڈھارو قلندر پار سخی سوہری مرشد توکلی مستیں سمو بیلی۔ کل شے ظاہر ایں۔ ماخ تو اول وخت ہمراہ تے بیتا دیتے؟ نہ۔ نہیں تھے نا؟ نہ۔ تو مزن فنکارے مری ہے۔ مزن فنکارے، مزن سری ہے، ترا مری بگٹی دوست سنگ کل تئی ناما سئی آں۔ راستے کہ دروغیں؟ راست بتا۔ راستے صحیح دا ما، ہاں، یہ چھوڑا کار یہ حال ہے۔ تو بھی گئے۔ راست ہے نا؟ ہاں۔ ٹھیک ہے، شما عزت نہ کتا، ہمے مرد کرا۔ نہ، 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 ہاں۔ جا، جا، جا۔ نہ، نہ، ہمے پیرا تھی، بالکل راستے۔ فقیر، ماں تے 1000 مگن نا۔ اے مرد ایک ہمیں تھنی تے ساتھ میں۔ بیا، چھورا، اے، تئی بیٹا کو راستہ؟ میں بیٹا کو راستہ۔ 1000 روپے زری دے۔ جلدی کن، ملٹ کا۔ پرتی تو چھ سے جنے ہونا۔ تا 1000 روپے زری دے۔ جلدی کش۔ میں گورا پور دینے اور میں رات دن خانہ روپیہ دیگا، نہ گھٹ نہ کنا، 1000 میں زرا کش زر دے۔ سری نواں کسے حال داتا، 1000 نوٹ داتا ڈائریکٹ۔ اچھا۔ نہ، اور کسے پور کھے۔ ادم کسا پور نو کسا بجنے آرام۔ نی، میں نام آڈا سوڑ مت راویندا۔ ہاں، نام آڈا سی۔ نام آڈا سوڑ۔ قلندرانی ڈھارو، مستیں توکلی سوہری، سرگوشیں جڑ، مستیں توکلی سمو مرید ہانی، سری، سری، میں مرزو۔ ہاں یار۔ وہ بھی نام تیار رکھی کی۔ یار، ترا اولا کسے حال داثا۔ ٹھیک ہے، مارو۔ نہ، نہ، نند، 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 ما۔ تیار منا اولا حال داثا۔ نہ، میں سنی خیر، 1000 روپے تھا، یہ گفٹ ہے نا۔ جی آؤ۔ تے بانڈار ہمیشہ نہ، نہ، 1000 دومی دے۔ تئی نام حال داثا با۔ مذاق کنے۔ نی 500 نا، میں 500 نہ، صحیح نہ، پورا 1000 نہ، مارو، گڑ پلا سے ذمہ ہے، گڑ شاباش نے۔ نہ، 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 نہ۔ گڑ 1000، جلدی، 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 1000، 1000 کش، جلدی کن، ملٹ کا۔ او، سی ہزار۔ آؤ، نام حال ہے۔ لو، ایسا نہیں جی، تب تو مار لٹ گئے وہاں۔ بس۔ نہ، مار لٹ گئے یار۔ نہ، صحیح نہ، نہ، لٹ گئے۔ اے مرد طبیعت خراب ہے۔ نہ، نہ۔ دست ءَ دار۔ تمام۔ راستی سے بیا۔ اے، راستی سے۔ اچھا، ترا چون انت؟ طبیعت مشا ما وت حال دیاں، ہے نا؟ یار، کم، طبیعت، کم، انگو بی۔ طبیعت حال ترا دیگا نا۔ ما یار بس وپساں تماشا ننداں۔ ننداں تماشا برواں پلیا۔ گڑ دمنا تو پینوی ساگی مشا وپساں۔ گڑ تا چور کا جان چو بیچسو ہیں۔ گڑا کار دوزے۔ ترا کار تو دوزے۔ پینوی۔ تا ٹھگی ہے۔ ٹھگی، ٹھیک ہے نا؟ ہنش تو ورغے۔ تی بی ٹوک دنس نا۔ ہاں، ٹھیک ہے، میں مرد۔ اے پونزے دے یکی میں بندے سڑا۔ پونز ما تئی چندی جناں، دار منا گونے، دار جمنی۔ پونز دراہ بی۔ اے دار جنی؟ ہاؤ۔ ما فقیر آئے دار مکہ جنانی دور نہ۔ ہاں، ایشی کانی اڑس۔ قلندرانی ڈھارو مستیں توکلی سوہری، پیراں مرشداں، مستیں توکلی ہانی، سمو مرید۔ ہٹ! تھوڑی سینتے مارا۔ بس، کرا کو۔ واہ واہ، واہ واہ، خوش نصیب ہے، استا یار۔ ہاں۔ اے مرد 12 سیراں۔ 12؟ ہاں، 12 سیراں تئی۔ انشاءاللہ، مئے یک ٹوکے دروغ بیتا وختیا۔ یک ٹوکے مئے، ہر گھنٹو یک ٹوکے مئے دروغ بیتا نا، پھر 1000 روپیہ جرمانہ دیاں۔ ادا، یہ مٹے، یہ مٹے۔ حق۔ یہ مٹے، یہ مٹے۔ ہاں۔ 12 سیراں مئے ہٹا۔ ہاں، وت تئی چکر سیراں۔ بھائی، مئے 12 سیر نے ہوے ٹوکا تو فقیر بولغے، ناراض مہ بی، نہ، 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 ناراض، تئی چکر سیر ٹھیک ہے بولا، نا؟ تئی چکر من سیر۔ پردان تئی سیر نے۔ چھاپ تئی سیر نے سے۔ چھاپ تئی سیر نہ کرے۔ نہ گوستا نا۔ نہ گوستا، ایکرا سر گند، بروتاں گند، ریشاں گند، دار سیر نہ گوستا۔ مریا تا ہمیں ڈاہ نا، بلوچا ما کلا کہ سیر نہ کنو، نہ کنو، نہ کنو۔ سیر تا نہ گوستا۔ گڑا سیر ما نہ کتا، دروغے چے بندے۔ تئی 12 سیر است، کمش دیر پگے نا، انشاءاللہ۔ ارے دیر پگے، گڑ دی 12 مختا چین کناں۔ نی، نی تئی چکانی حالا دیاں۔ نی کہ منا سیر نے چکا تا بلوچ کراں۔ کلی چپا کنے نا، ما کڑوا مرواں، دا ما روا بس مزے۔ نہ، نہ۔ میں حال راستے، راست نہیں، کم ہے، اسی بڑوا۔ نی تئی ظاہر نے دروغا مت گئے نا۔ نی میں صبرا کن، صبرا کن، صبرا کن، صبرا کن۔ جک، جک۔ قلندرانی ڈھارو، ڈھارا ڈھاری، پارا پاری، چارا چاری۔ چی چارا چاری؟ ترا یک ٹرکے دینو ہے گرے۔ نہ، نہ، اے دروگے واسطے۔ سجو روش رکشہ لانگا، ٹرک تا بلوا جات کا۔ تب، تب، تب مرشد من، تب، تب من۔ ادا مناں، تو سیدھا علی دیکھ، مناں نا۔ تو یک ٹوکے بند دھاکا۔ دروگ اور مشوم بننا۔ یک ٹوکے دھاکا۔ یہ برے شے 2000 سیرت اے مرے، ایشی شے شو آختا۔ نی ایشی آختا، ایشی یعنی مچے سے۔ ایشی یک یار دا خطر رومانا 2000 روپے زری روپے کشتے۔ دست برے۔ ڈھارو ڈھاری، پارا پاری، چارا چاری، گیڑو باڑو، ساکری پاکری، لاترو ساترو۔ ہوے تو کولی بولی ات کنگا دا۔ ہاں، ٹھیک، ٹھیک، جا، جا۔ ہمبری، دھمبری، گھنگرو، چھمبری، ساکڑو، پاترو، لاتری، بھاتری۔ ہوے کل مرشداں۔ شا 46 براتے۔ چلو بس۔ ہیں؟ ہیں؟ ہاں، ہاں۔ ادا، اللہ، اللہ کا۔ چے بیتا؟ ٹھیک ہے۔ چے بیتا، چے استے؟ چکر بنا تو؟ 46۔ چے بیتا؟ استغفراللہ۔ ادا، نئے مئے 12 سیراں، ٹھیک ہے نا؟ نئے منا اینو گاڑی ہے، نئے 46 براتوں ما، ٹھیک ہے؟ اے مرد بے یقین بیتا۔ ہاؤ۔ تا بے یقین ئے۔ ما بے یقین نہیں چے، تا سائیں نندے دروگاں بندگا، بے یقین نہیں چے۔ یک ٹوکے دھاک کا، کم از کم بلا، یک کے دھاک کا۔ لیکن تو چڑو نندے دروگاں بندگا، میں چے آکنا۔ راست حال دے نا۔ نی، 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 دے سب۔ ادا، دروگاں مہ بند، ترا دے کے ایشی حال داتا۔ فقیر، مناں، من، ایشی مناں۔ ادا، مناں۔ ٹھیک ہے نا۔ نگرا، ڈھارو ڈھاری، کارو پاری، چارو پاری، ترا ہیرا والی ٹوپی ہے سرائیں۔ ہیرا والی ٹوپی تو گندے رہی دیکھے؟ سرائیں۔ دانی تے نمبر بے یقین ئے، خدائی قسم اگر۔ او ادا، تئی و زر گلا ولا درگے۔ نہ، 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 نہ۔ بی مئیں یہ بیڑا پار بی۔ ڈھارا سارا۔ نی تا گیس کرا دست دیتا ڈھارا سارا چی اے، گڑا تو یک چکرے گند بس۔ صبر، صبر۔ ہاں۔ ڈھارا، ڈھارا سارا، پارا کارو۔ ہاں، لاتری، کارو۔ لاتری پاتری، ڈھانگرو، کوہڑو، کارو ہکڑی نا مالڑو، کولی ہے، وہاں سندھ ہے مالڑو، نا۔ پوکڑو، پوکڑو، ٹھز۔ یعنی پوکڑو، پوکڑو۔ تئی لوگ کہ استے ہلمند ہے؟ ہاں۔ تئی داتی قوم راجا چکرات کے گئے۔ ہلمند۔ حق، ہاؤ، تئی لوگ ہلمند ہے۔ ہلمند تو ما مرشی اشکناں، پاکستان اندر اندر اے ملکے۔ کندھار ہے، افغان ہے۔ افغان منا بڑتو گشتے۔ فقیرانی ڈھارو نی کسی نہیں۔ حق ڈھاری۔ ڈھارو، ڈھاری، پارو، چارو۔ تات کہتے قوم میں لگا، ملاختا تو گشگا آدر گا۔ دست بلو جالا دید۔ تا گشگا، بندگاؤں اے دروگاں۔ تا گشگا مات کہ قوم میں لگا، ہاں۔ ملاختا چکرا، تو جو ڈان لوٹے کنگا، راستے کہ دروگے۔ منا دعا لوٹا، اللہ رکھی۔ اے مردا پر من نشین میں بزرگ۔ او ادا، تا یک منٹے جاکے نہ، ہاں۔ تا اے مری زر شون برتاگا، تا نند برینٹے۔ اے سری چڑو بندگیں دروگاں، ٹھیک ہے؟ تد ما تے 2000 روپے زری کشتو داتا، ٹھیک ہے؟ نی یہ برے شیدا اینو اے ٹرکے، یہ برے شیدا کندھار ہے۔ ہودا جات کے لوٹا کنگا، صحیح ہے نا؟ او فقیر صاحب، 2 فٹا سے جالا دیر کھگی، ٹھیک ہے؟ 2 فٹ نہ سنگت، زیادہ روکا سچگا۔ تقریباً بری چرا 5 یا 4 فٹ با۔ ہاں، میرے کا ہم مسئلہ سے۔ اگر تو بڑز با۔ ہاؤ، مطالعہ تو اس واسطے اگر جی نا۔ تو جونی آ گندے نا، ایشی اب شیرا پائن گئے۔ بے یقین بی تمہیں چکا نہیں۔ بے یقین تو یک ٹوکے تیرا نی تو بے یقین بیتگ، حق اللہ حق۔ بے یقین بیتگ، نی کار دے نا، گاڑا گنداں ما ترسو کہ نی مئیں ٹوک راست نہ، ما تو بے یقین بیتگ۔ من یقین کتگ کہ یار راستے ٹوکا، یہ کل نہ کل نہیں۔ نی تو چے پولا بڑے، اے مں چے پولا بڑے۔ نی مئی نام کہنا تھا، ناما ڈس۔ ہاں، نی مطلب، منا ناما ڈس۔ ناما ڈس و من گی راست ترا، ہاں، بور نہ۔ ناما ڈسے گڑا تو من مناں واقعی۔ مطلب، اولا دی تو ڈسی نا۔ نام نی ترا کڑکے نہیں رسی۔ اے بس مردے نا، فنکار مردے، مشہور نام ہے، ٹھیک ہے نا؟ مت تئی دعا بی نا، مئے تو ویسے اصلا کاربار نام ڈسگے۔ ہاں، تو اے مرد ناما ڈس، تو نی تو مئی ناما ڈس۔ گمبڑو۔ ہاں۔ زمبڑو۔ ہاں۔ چاہڑو۔ چاہے، چاہے بیرڑو، سدیڑو، نگنڑو، جوئیں بوڑڑو، کل شے بیرڑو، ہاں، ما مطلب، ورڑو۔ ملی تو نا مال دے۔ ما ورڑو، ٹھیک ہے؟ ہاں۔ ہکڑو۔ تئی نام ہے اکشے کمار۔ اکشے کمار؟ ہاں۔ چے یاد کرے؟ فلمی اداکارے، ادا، اکشے کمار۔ ہوے سنی دیول ہے، دھرمیندر ہے، ہوے تو فلمانی اداکار۔ دھرمیندر ہے، سنی مندر ہے۔ ہوے مردا کمر روگا شام۔ تا نندو، تا نندے بیٹے، اے زراں، سری اے زراں، زراں دے، اے روتا برگے۔ صحیح دھاگ۔ یک کدے پورے۔ صحیح دھاگوئے ترا دیاں، تئی سر بیڑا پارے۔ او ادا، دروگاں بندگئے، او سری۔ نہ، نہ۔ میں ایشی تو کا۔ نی من آختے اکشے کمار۔ مزہ نہیں۔ صحیح مزہ استے، ایشیا گندا نا۔ ایشیا زیر۔ ٹھیک ہے؟ ہاں۔ ہر وقت ءَ زیرے، نماز ٹائم کش درا ایر کنے، نماز آیا قرآن تلاوت ءَ درا ایر کنتی، پدا آرگا ہر وقت ءَ زیرے۔ چے بابا، پلیتے چے؟ نہ سائیں، ہاں۔ پلیت نہ۔ گڑا نماز وہ دو پڑھا جن کے۔ نماز کلا شبد دی کہ آ تیس ہے نا، قرآن پاک تیس ہے نا، ایشی تاثیر چے کے؟ ماں چین زیرانی دا، منا تو یک ٹوکے راستیں نہ ڈستا۔ چل تو مدی برے کے دئی، اللہ مالک، مئیں دعائیں، ٹھیک ہے؟ اللہ خیر۔ ماں شیر جو نہ بناؤ۔ یا مٹیا۔ نی نند تسے، نند چاہے ور، نگنے ور، نہ، نہ، تسی۔ بس منا تا گنج داتا، بس مئی کار دہ بیتے، گوشا کہ مرا اللہ خیر۔ او سری، دئی زراں برگا، حالا دے۔ پکی نہ، دروگ بستے گوڑے واسطے۔ دروگ بستے نہیں، منا کرنا، اکشے کمار ہے، منا یہ دروگ بندی برے تے، ہے روگا سر برتا۔ او سنتا اللہ۔ اللہ۔